Maykanbi pishkuguna uyasha, payguna mensajera kunun, imay kayanakunguna. Kaya. Nda, machingima hu, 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 paylla puriusha. Pay randi contestan karuy, hu, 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 muyuta tupasha kayaun aylluta. Shamunaun kambita, mashti puka kambi akpi, chuku kambi akpi, payguna tandarisha mikunaun chita, chay riki, tup, tup, tawuyay, chi pakiwka, kurutaywa, mashtisha, takarisha, urmashka machin. Paygunapura kayanakunaun chasna. Kushillu, chuba ima, a, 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 chuba kayan. Maybishi ayllu uyariwanga nisha. Chiga karuy, a, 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 kaparin. Ña uyanakunaun, paktanakunaun riki, ayllupura tupanakunaun. Kushilluwas chaylla. Tru, tru. Kasna, singaluma nishka man kasna. Chiwi rikungima upina muyu, ñukanchi riksinchi runaga. Mashti, imata, mulchi nishka. Rikungima sapimanda aparik man. Rin upina. Payguna upina rikungima pay sirikta. Chiga, tru, tru kaparichik, tru. Llawarin. Illan. Kuti awata sikan payga, away risha trulla kaparin. Kaparikpi shuk randi tru uyanakunaunchari ñukanchi shinallata. Wak palaw, palaw, palaw. Ñuka turiga shitawmi pukunallan. Ñukanchi upiunchimi pallasha mulchita, ima mishki muyu. Shamunaun rikungima payna upikta. O pay, paygunapi. Pugri sipuru. Paychari maybi. Hul, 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 hul. Hul, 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 hul. Hul, hul, hul. Paybas aylluta kayaun. Payba ayllu churikpi. Payga allimanda purik, allimanda saltasha purik. Sipuru. Randi kutu randiga may, payga mana muyuta mikun. Payga mana muyu mikukchan kutu. Away llullu pangata mikun, mashti kay ullawanga llullu pangata, payga chillata mikun. Chaybi uyariun payga kumbu, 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 kumbu kapariun, kayma rin, chima rin, uchuputu, mayta uchuputu urkuy ramayga muyuriaunguna rikungima kasna chi uchuputu panga llulluta mikunguna. Ñuka Chiribugay rikurani. Chasnata ñuka kusa wañuchin pugritaga riki. Ñuka mana llakiwni, mana mikuk. Ay, asnaybas ñuka muktikpi mana mikuybak chasna. Chasnay wañuchiñariranchi ñukanchi ashkata wañuchira suktata. Runaguna shamunaun Chiribuga warmiguna, ay, ñukata kuway, ñuka kuyti tukuy. Wawagunarayku shukllata pay kuragata apasha nigarani. Chiga payga panga llullulla mikuk man kutu. Indillama shina, pay indillama imaynata pay mikunata mikun kugullunda, kil kugullunda, chasnallata kutuga. Kan rikukpi payguna, payna ayllu kuy, paylla, paywa ayllura llakin ñukanchi shina. Inda llakinakun mayshi uyaringa nishaga. Kapariunguna machin ima, manchu niñi, hu, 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 hu. Shuk randi may, hu, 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 hu. Tsiri, tsiri, tsiri wakaun payga. Aylluta kayaun. Chay shamukpi aylluwan ima kambi akpi imapis payguna tandarisha runa shina mikunaun riki. Shunguyuk man animal. Chasna rikuk aranchi ñukanchi. Chasnay ñukataga turiga, kayllay tiyaungichi kay muyuta upisha nisha sikachisha, chaybi saki tukuranchi, payga shitasha rira kushilluta. Chiga uyakpi turu, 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 tu, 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 imashincha, tu, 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 pumata musyan, pumata rikun. Chiga rikukpi wira uras, payba wira uras, pumaga, payta nishaga, muyuriaun. Payguna muyuta ichachishachari, allpay urmanaun riki pugrigunaga. Chitaga pumaga, pak, kayma aparikariay mikungawa. Chita rikusha kaparinaun paygunaga. Chasna man kay sacha animalguna.